का कहो भइया, आवत है खिचड़ी लइके? का कहो भइया, पूड़ी सब्जी बनावे के? अरे, इहो कौनो कहे वाली बात है? हमरे इहाँ हमार भइया खिचड़ी लइके आवत हइन, अउर उन्हें बिना खियाए पियाए हम भेज देब? कौन अइसन बहिन होई कि जब भाई खिचड़ी लइके आवत होइहें, बिना खियाए पियाए भेज देत होइहें? अरे, हमार भइया पूड़ी सब्जी खाए कहत हइन, तोहरे लिए हम पूड़ी अउर पनीर बनाए देब। तूहू ना भइया, गजब के बात करत है। बियाहवा के पहिले कहत है हम कंजूस रहे। अरे माई हमें पैसा देते ना रही तो कंजूसी देखावत रहे। अब तो हमार बियाह शादी होइगे, कौन कही हमार पैसा लागत बा? हमरे ससुररिया वाले के लागत बा। देखो भइया, अब हम ससुरैतीन होइगे, खिचड़िया लावे म तू ना कंजूसी देखावत है। जैसे अगले साल बोरिवा में भर के खिचड़िया लाए रहे हो, वैसे अबकियो बार बोरिवा में भर के खिचड़िया लायो। झोला में लेके ना आयो कि दे के चला गयो। जब पतोह के नैहरे से खिचड़ी आवत है, तो मोहल्ला के चार छह मेहरारू आए देखत हिन कि खिचड़िया में तोहरे घर से का आवा है, खिचड़िया में उनके घर से का आवा है। हमार जिया बेइज्जती ना होए भइया। अच्छा भइया, फोनवा रखत है, नमस्ते। तू खिचड़िया लेके जल्दी आयो। जीजी, जीजी, तोहार भइया खिचड़ी लेके आवत हइन? हाँ छोटकी, हमार भइया खिचड़ी लेके आवत हइन। एक बोरिया सर सामान लेके आवत हइन। जेकर नसीब बढ़िया रहत है ना छोटकी, ओही के नैहरे से भाई बाप खिचड़ी लेके आवत हइन। तू सहिए कहत है जीजी, जेकर नसीब बढ़िया रहत है, ओही के नैहरे से भाई बाप खिचड़ी लेके आवत हइन। हमार नसीब तो बढ़िया नाय बा, तो कहाँ से हमरे खिचड़ी आई? काहे कि हमरे नैहर में ना हमार भाई है, ना हमार बाप है, तो कहाँ से के खिचड़िया लेके आई? महतारी तो खिचड़ी लेके आई ना। आज अगर हमार भाई बाप रहा होतिन, तो हमरहू नैहरवा से ससुररिया में खिचड़ी आवत। अरे छोटकी, तै आपन मना छोट काहे करत है? हमार भइया खिचड़िया लेके आवत है, हमार भइया तो तोरो भइया लगिहें। जौन माई भेजवावत है, ओमे से ना होई आधा तोका दे देब। जीजी, तू अइसन कहत है, वो अम्मा हमें हरदम तनवे मारत रहतिन कि बड़की के नैहर से खिचड़ी आवत, छोटकी नैहर से खिचड़िया ना आवत। अम्मा तो जानत हिन ना कि हमरे केहू ना बाए, तब्बो ताना मारत हिन। तू तो जनबे करत हू, जब हमरे केहू बटबे ना किया, तो के खिचड़िया लेके आई? अरे छोटकी, अबहीं तोर बचपना गए ना। अरे अम्मा बूढ़ पुरनिया है, अगर कुछ कही देथिन, तो उनके बतिया त काहे बुरा मानत है? जितना उनके बुद्धिया रही, उतने न कहिहें। हम तो तोका कुछ ना न कहत हई। अच्छा जीजी, तू दुधवा गरमाओ, जाई हम कोयरवा बाल के आवत हई। ई तो हमसे बहुत बड़ी गलती होइ गए। एकरे समनवा हमें अपने भइया से बतियाई के नहीं चाहत रहा। इहे कही ना कि हमें सुनावे के मारे जीजी अपने भइया के कहत रहिन है। बेचारी के कितना दुख लागत होई, उ तो उहे जानत होई। जाई तनी छोटकी के बहलाई, फुसलाई, हंसाई, ताकि हंसे लगे, ओकरे दुख उख ना होए। बताओ, हमरे जेठानी के भाई आज खिचड़ी लेके आवत हइन। हमरे कौनो भाईवे नाय बा जौन खिचड़ी लेके आवे। अगर हमरो कौनो भाई रहा होतिन तो उहो आज खिचड़िया लेके जरूर अउतिन। जैसे जिज्जी खुश हैं वैसे हमहू खुश रहते। लेकिन का कह सकित है, जेकरे भाग में जौन लिखा रहत है उहे होत है। अरे मोरी माई रे माई, का रे छोटकी, ते तो कोयर बाले गे रहे, यहाँ बैठ के का करत है? का रे छोटकी, ते बैठ के रोवत है? ई का? देख छोटकी, अगर ते ऐसे रोवत रहबे, तोका देख के हमहू रोवे लागी। तोका अगर इतना ही दुख होत बा तो अपने भैया के मना कर देते, खिचड़िया लेके ना अइहें। अगर तोरे यहाँ से खिचड़िया ना आई तो हमहू मना कर देते, हमरो यहाँ से खिचड़िया ना आई। अरे जिज्जी, तू काहे मना करबू? भगवान के दया से तोहरे सब केहू बाटिन, हमरे नाय बाटिन, हम बैठ के रोवत हई। एक जनी खुशी मनावे, एक जनी बैठ के रोवे, ऐसे देख के अच्छा लगी? त ऐसे अगर रोवत रहबे, हमार भैया देखिहें तो का कहिहें? तोका देखिहें तो हमार भैयो रोवे लगिहें। हमार भैया बहुत कच्चा दिल के हैं, अगर उनके समनवा केहू रोवत है तो उहो रोवे लागत हिन। का तै अपने भैया के रोवावे चाहत है? जिज्जी, तनको तू चिंता न करो, भैया के हम तनको दुख नाय देख सकित। जा, फिर उनके लिए पकौड़ी और चाय बनाई दे, काहे कि ठंडी बहुत पड़त बा। तोहार भैया माने हमार भैया। अरे जिज्जी, हम तो भुलाने बैठी रहे कि हमरे कौनो भाई बैठे जौन खिचड़ी लेके आवत हैं। तब जा, यही लागे अपने भैया के लिए पकौड़ी उकौड़ी छान दे और चहिया बना दे। अब भाई अउते होइहें जड़ान पलान। जेकरे भाई बाप ना रहतिन, ओकरे तीज और खिचड़िया म तो कमी पता चलत है। अरे अगर कुछ नहियो नहीं है ना, खाली दुआरिया पार झाँक दइहत, बिटिया बहन के मन के कितना शांति मिलत है, उ तो वही लोग जानत हिन। लेकिन ई बेचारी देखो, एकरे तो केहू ना बा। ओकरे केहू ना बा तो का भा, हम हई ना, हम अपने छोटकी देवरनिया क कोनो कमी होई ना देब। जात है अपने छोटकी बहनिया घरे खिचड़ी लेके। माई से कितना कहे बाबू के भेज दे खिचड़िया लेके, त माई कहत, "यही जाड़ा पाला में तोरे बाबू का करे भेजी? तै जा खिचड़िया दे अपने बहनिया किहाँ।" चलो, कौनो बात ना है, यही बहाने बहन के ससुरारी में पूरी पनीर तो खाए के मिली। बाबू अउतिन तो बिटिया के दुआरी एक गिलास पनियो तक नाहीं पीतिन, तो बहुत घाटा लग जात है। हम तो हई भाई, हमार बहिनिया खनवा बनाए होई, बिना खाए तो हम जाए वाला हई ना। अरे घरा म केउ बाय? अम्मा, ए बहिनी। अरे बेटवा, बड़ा लादा फाना आए हो खिचड़िया लइके। गोड़ लागत है अम्मा। खुश रहो बेटवा, खुश रहो। अउर अम्मा, भले बाटिउ? कहाँ गए हमार बहिनिया? भले तो बाटी बेटवा, तू खटियवा बैठो, तोहरे बहिनिया के बोलाए देत हई। बड़की, ए बड़की, देख तोर भइया खिचड़ी लइके आहिन। आ गइन हमार भइया खिचड़ी लइके। गोड़ लागत हई भइया। अरे खुश रहो हमार बहिनी, खुश रहो। तू भाई बहिन बैठ के तब तक बोलो बतियाओ, तनी हम जाई खेतवा कोरिया झाँक के चली आई। ए छोटकी, छोटकी, देख भइया खिचड़ी लइके आहिन, तनी पानी उनी लइके आओ। देखो भइया, तोहरे लिए पूड़ी पनीर कुल बनवाए देत हई। अब आज खाए पी के यहीं रहो, बिहान भर कहीं घरे जायो। अरे नाहीं बहिनी नाहीं, बिहान जाए से हमार नाहीं चली, आजे जाए क होई, काहे बिहान बुआ कियाँ खिचड़िया लइके जाए क होई। बुआ कियाँ खिचड़िया बाबू से कह दो लइके चला जाए, तू अपने बहिन के घरे रहा, उ अपने बहिन के घरे रहे। अब माई के लगा के रही? माई त अकेलवे घरम रही। माई के लगा खिचड़िया लइके तो मामा अइबे करिहें, कहाँ माई अकेलवे रही? पी लियो भइया, तब तक मिठइया खा के पनिया पियो। तोरे लिए जात हई, गरमा गरम पकौड़ी छान के लइके आवत हई। देख ना छोटकी, भइया आजे जाए के कहत हईन। काउ कहत हउ जिज्जी, भइया आजे जाए क कहत हईन? का हो भइया, एक तो साल में एक बार खिचड़ी आवत है, ओहू में जाए खातिर तू हड़बड़ान हो। अरे अइसन कउनो बात ना है बहिनी, बुआ कियाँ खिचड़िया हमें लइके जाए के बा। कहीं नाहीं जाए के बा, अइसे कहे से नाहीं चली भइया। का तू अपने छोट बहिन के बात नाहीं मनबो? आज भर तुहें यहीं रह के बिहान भर जाए के होई। अच्छा ठीक बा, ठीक बा, तै तो हमरे बहिनियो से बढ़ के है। भला जल्दी जल्दी खनवा बनाए के भइया खियाए दी, ताकि साल भर भइया याद करें कउनो बहिन खाना बनाए के बढ़िया बढ़िया खियाए रही है। आज हम कितनी खुश हई, भले हमरे भाई ना हैं तो का भय, जिज्जी के भइया तो हमरे भाई से बढ़ के हैं। का रे छोटकी, ई इतना कुल्ले खाना केकरे लिए बनत बा? जिज्जी के भइया खिचड़ी लइके आए हैं, उन्हीं के लिए बनावत हई। जेकर भाई हइन उ बनौते ना है, तू चली है खाना बनावे। जिज्जी के भइया हैं, तोर भइया नहीं हैं। ई का कहत है दीदी, जिज्जी के भइया तो हमरो भइया लगिहें, बल्कि हमरे भइया से बढ़ के हैं। अगर उनके लिए हम खनवा बनाई देत हई तो हमें का होई गए? देख छोटकी, जब ते जानत है तोरे कोनो भाई ना है, तो दूसरे के भाई के देख के हाय हाय ना करे चाहिए। दूसरे के भाई आपन कहियो ना बनतिन, आपन अपने होतिन, गैर गैरे होतिन। तै का सोचत है कि उनके लिए तै खनवा बनाए देबे तो तोका आपन माने लगिहें? दूसरे के भाई के देख के तै इतनी खुश बाटे, कहीं तोर कउनो आपन भाई रहा होते तो कितनी खुश रहते, तोर तो जमीने में गोड़वे न पड़ता। इतना जान रख छोटकी, भाई भतीजा अच्छा करम किए से मिलत हिन। पता नहीं तोर महतरिया कैसन करम किए बा कि एक ठो लड़का के मुँह नहीं देख सकी, कि जौन अगर लड़का रहता तो खिचड़ी आज तोका दे जाते कि न दे जाते। ई का कहत है मझिलकी, सास तो आए दिन ताना ओका मरबे करत हिन, तहूँ ओका ताना मारत है भाई के लेके। अरे मझिलकी, ओकरे तो भाई बाप ना है, यही लिए केउ खिचड़िया लेके ना आवत, हमरे भाई के अपन भाई मानत है। आ तोरे तो बाप भाई रहत भरे में ना केउ खिचड़िया लेके आवे, आ ना तोर भइयवा तोसे रखिए बन्हवावे। यहाँ काव ते हंसे चली है, सूप हंसे तो सूप, चलनी हंसे जेकरे 72 ठू छेद रहे गाँड़ी में। सही बतिया कहे से ना जिज्जी, सबे के मिर्ची लागत है। हमहू तो सहिए बतिया कहत हई, कौन कहीं गलत बतिया कहत हई? तोरे तो सब रहत भरे में केउ तोरे दुआरी पे ना आवत, काहे के ना भाई से पटे, ना बाप से पटे, तो काहे तोरे दुआरिया पे केहू अइबे करी? यही से तोरे देख के बर्दाश्त ना होत बा कि हमार भइया छोटकी काहे इतना मानत हिन। अरे हमार भइया ओका अपन बहिन मानत हिन, हमसे बढ़ के मानत हिन। तब यही दूसरे के भइया के देख के हाय हाय किया करे, काहे के एकर अपन कउनो भाई बा ना। तनी सुनत जा रे मझिलकी, छोटकी हमरे भइया के देख के हाय हाय नाय करत है, तै हमरे भइया के देख के हाय हाय करत है। काहे हमार भइया छोटकियो के लिए खिचड़िया लेके आए हैं। ते मझिलकी के बतिया तनको बुरा ना माने छोटकी, एक ठो कहावत सुने है, हाथी चले बाजार और कुकुर भौंके हजार। वही में के मझिलकियो बा, एक नंबर के कुटनी है। हमरे भइया के देख के जरत है कि तोका कैसे इतना हमार भइया मानत हिन। के केका देख के जरत बा बहिनी? उहे मझिलकी, अरे सबेरवा से हम कितना एका मना दना के चुप कराए, बेचारी खुश रही। आ तू ओका इतना माने लागे कि देख के उ जर गए। कहत रही तोर कौनो आपन भाई है, तोर आपन तो कौनो भाई बटबे ना किहिन, का दूसरे के भाई के देख के हाय हाय करत है। अगर ऐसन बात है ना बहिनी तो हमरो बतिया तनी सुन लिए। आज के बाद जितना तिउ तिउहारी आई, दुई जगह आई, काहे कि दोनों हमार बहिन हैं। उ चाहे तीज होय, चाहे दिवाली होय, चाहे खिचड़ी होय, चाहे होलिये काहे न होय, लेकिन एक बतिया हमरो सुन लेते, जहिया रक्षाबंधन में दूनों बहिन के आवे के चाही हमें राखी बान्हे। यो कौनो कहे वाली बात है भइया, बड़की बहिन आई आ छोटकी ना आई? का रे छोटकी, रक्षाबंधनवा में अपने भइया के रखिया बान्हे जइबे तो? काहे ना जिज्जी, बहिन अपने भइया के राखी ना बान्हे, भला ऐसनो कहीं हो सकत है?